Tuan Sitarakai Mudo, ulih sambah kita. Manitahlah, Tuan. Sambah jo titah di anjuang tinggi, diambah gadang, dahulu kato sinah, kamudian sambah capik, ulih sambah kita. Lalukan. Apo pulo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah cako, lah ambo simakkan pulo di awa kalam. Ba di awa kalam cako, dek ambo sipaik mausuik, hak di Tuan manarangkan, lah Tuan tarangkan lah sakiro-kiro. Artinyo bana. Adopun nan manjadi niaik di Tuan sajak dari dahulu sampai sakarang kini nangko. Siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Siang nan indak taingahkan, malam nan indak talalokkan, nan bak duri dalam dagiang, ibaraik tulang dalam rangkuang, lamo lambek tarisuak. Iyo juo nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang di ambo manyampaikan. Kalau disulam disugi-sugi, dikirin sangkuik kain banta, jikok dikanang dikaji-kaji, disabuik asa jo muasa. Iyo di maso dahulunyo samaso alun baraban, bungo balun, ijo pun balun, niaik disimpan dalam hati. Iyo di dalam hati ibu jo bapo. A nan manjadi niaik jo nazar di baliau. Nyampang baruliah anak katurunan, di warih nan ka manjawek, di pusako nan manolong. Nyampang baruliah anak laki-laki ataupun anak parampuan. Nyampang baruliah anak laki-laki. Nan bak canggai di jari ingkiang, panamu janang di tangah medan, panjapuik ka talang, papuih manggulikan, nan palawan onjak di dunia. Nyampang baruliah anak parampuan. Nan bak cincin di jari manih, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, acang-acang dalam nagari, buah catua di Minangkabau. Iyo juo nan bak andai-andai urang dulu, nan bak bida-bida urang kini. Ditabang batang talangkak, dikabuang sambilan jari, dibarakai doa jo pintak, di maso Allah ka mambari. Di ari elok katiko nan baiak, di ari elok di maso dahulu, di musin alah talampau. Lahialah saurang anak parampuan. Sahari lahia, sahari banamo. Inyo banamo si Lasmi. Lasmi. Inyo banamo si Lasmi. Inyo diinang inyo diasuah. Dijujuang bagai mangkuto, batanai bagai gumalo, bakatendengan patang jo pagi. Nan mambalikan subang sarato galang, nan mangano maniak balampi. Dek ketek barasua gadang, gadang manjadi anak gadih. Cicirek di tapi banda, buah badaun salai, sajak ketek masak dek pangaja, nan bak padi boneh satangkai. Abih ari babilang pakan, abih pakan babilang bulan, abih bulan baganti taun, abih taun musim baganti. Mangko taniaiklah dek ayah jo bondonyo, sarato niniaklah dengan mamaknyo mancarikan jodoh ka junjuangan. Caliak jauah balayangkan, caliak ampia batukiakkan, pandang sarato jo alamaik. Jikok diinok dimanuangkan, dipikia-pikia dalam hati, dapeklah urang nan bak raso katuju. Urang nan mulia di nagari, kasaganan kawan samo gadang, inyo lai paramah pulo, ko inyo lai paraso. Diuji lai ka samo merah, diukua lai ka samo panjang, ditimbang lai baraso samo barek. Mangko diutuihlah manti nan barulang, tipak dek ayah jo bondonyo, sarato niniaklah dengan mamaknyo, untuak manyudi manyiasi. Dek untuang tawah dek Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dek saiyo lakeh sakato, saukua mangko takana. Buleklah aia ka pambuluah, buleklah kato nan pakai. Kok bulek nan lah buliah digolongkan, pipih nan lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik. Ba nan sahari kini, iyo lah tibo pulo di langkah nan ampek parkaro. Nan patamo bisiak, nan kaduo gasau, nan katigo rantak, nan kaampek sirak. Ba santang bisiak jo gasau, iyo lah putuih dek manti nan barulang. Ba santang rantak, Tuan nan diujua dilapeh niniak mamak nan gadang basa batuah, lai pulo mambaokan sapanjang barih balabeh adaik. Barupo di siriah sacabiak, di kain nan baripik, di ameh nan samiang. Iko nan mintak didirik, dilengokkan jo tih adaik. Kok dalam adaik jano sidang nan pangka, karajo nan pokok. Ka mano baitu panitahan, Tuan? Baitulah tu. Ruponyo sapanjang buah panitahan di Tuan nan ka tangah cako lah dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih balabeh dalam adaik nan pakai. Ambo kan ibaraik cuti di galanggang kamajuan, panaiakkan ka pungguang kudo, diagiah cambuik sarilah, basentak nak balari kancang. Tuah jauah cilako ampia. Santano ado asek nan ka dibayia, ado buko nan ka tarimo, tantu tapacik di duduak samang. Yolah. Ambo ganjua kato Tuan pakai, mananti Tuan jo panitahan, mano adaik? Rancaklah adaik. Laki-laki asuh tu. Enggak. Laki. Tuan Sitarakai Mudo, bari sambah. Manitahlah, Tuan. Tinggi batang lamu kararih, jalan bakelok pakai lalu, talalai ambo mamantakan panitahan bakeh Tuan, rila jo maaf tak? Samo dimaafkan. Sambah jo titah di anjuang tinggi, diambah gadang, di gabuak, di gampali, dahulu kato sinah, kamudian sambah capik, bari sambah. Manitah. Di awa kalam cako, Tuan ambo sambahkan dalam panitahan, ambo lah bajalan mamulah, bakato baiyo ka adapan niniak dari nan mamak, di sidang nan pangka karajo nan pokok. Di niniak dari nan mamak, di sidang nan pangka karajo nan pokok, alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato nan pakai. Kok bulek nan lah buliah digolongkan, pipih nan lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik. Nan manjadi jawab dari sidang nan pangka karajo nan pokok, iyo santangan barih balabeh adaik. Ba santangan barih balabeh adaik. Alah cupak tatagak nan baisi, barih tabantang alah bapaek, lagi takambang alah bapakai. Alah dalam adaik jano sidang nan pangka karajo nan pokok. Pasananglah ati inyo di paneh nan marasa ujan nan puhun. Nan bak lapisan pado itu, salam lalu sambah kumbali. Ambo kumbalikan jo sambah ka bakeh paneh nan marasa ujan nan puhun. Nan ibaraik tali jo pautan. Kok tali iyo lah dapek dipacik di kami di sidang nan pangka karajo nan pokok. Ba santang tambang. Bakumbalikan jo ka paneh nan marasa ujan nan puhun. Mintak pulo batarimo jo ati nan suci, muko nan damai janiah. Di paneh marasa ujan nan puhun, bari sambah. Tuan sudah pandidi, bakumbalikan jo sambah ka. Kapado Allah. Ayam putiah tabang ka labah, dibari batali singgik, tapawik di halaman. Dahulu kato basikinah, kamudian sambah bacapek, ambo kumbalikan juo sambah ka. Kapado Allah. Adopun di awal kalam cako, ambo mananti dalam panitahan. Tuan alah mambaok bajalan bamolah, bakato baiyo kabake silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jikok di silang nan bapangka karajo nan bapokok, alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab di silang nan bapangka karajo nan bapokok, iyolah santangan bari balabeh adaik. Bak santangan bari balabeh adaik. Alah cupak tatagak nan baisi, alah bari talantang nan bapaik, alah ragi takambang nan bapakai. Alah di dalam adaik janyo silang nan bapangka karajo nan bapokok. Sarato lah batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pasananglah ati inyo ujan nan bapuun di paneh nan barasa, kan iyo baitu panitahan Tuan. Bana baitu. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai, baa karano lah batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah, silang nan bapangka karajo nan bapokok, iyolah sanang ati kami, siak ujan nan bapuun di paneh nan barasa. Nan bak lampisan pado itu, salam lalu sambah kumbali. Di Tuan kumbalikan sambah kabake kami, ujan nan bapuun di paneh nan barasa. Nan bak sakarang kini nangko, ibaraik tali dangan pautan. Kok tali lah dapek dipacik di silang nan bapangka karajo nan bapokok. Bak basantangan tambang. Tuan nan di ujuang di lapeh. Bak basantangan tambang. Bakumbalikan juo kabake kami ujan nan bapuun di paneh nan barasa, sarato batarimolah jo ati nan suci, jo muko nan janiah kabake kami ujan nan bapuun di paneh nan barasa, kan iyo baitu panitahan Tuan. Bana baitu. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai, bari kami di siak ujan nan bapuun di paneh nan barasa. Karano itu nan diarah, dititah, dieco, dipakaikan sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini nangko. Iyolah di dalam adaik janyo kami ujan nan bapuun di paneh nan barasa. Sarato pasananglah ati inyo di silang nan bapangka karajo nan bapokok. Nan bak lampisan pado itu, salam lalu sambah kumbali. Ambo kumbalikan sambah kabake silang nan bapangka karajo nan bapokok. Kok balayia nak sampai ka pulau, bajalan nak sampai ka bateh. Nan bak sakarang kini nangko lah tibo pulo di langkah nan duo parkaro. Nan partamo langkah adaik, nan kaduo langkah sarak. Bak basantangan langkah adaik. Kok karateh lah baguntiang, kalam alah bapatah. Kok batali lah bisa diirik, batampuak lah bisa dijinjiang. Bak basantangan langkah sarak. Bilo ko janji nan ka dikarang, padan nan ka diukua, hari ka dibilang. Di mako satipaknyo, ujuang jo pangkanyo, janyo silang nan bapangka karajo nan bapokok, bakumbalikan juo sambah kabake Tuan. Sampai Tuan Sitara Kayu Mudo. Dibilang alah, Tuan. Bari sambah. Manitahlah. Basikinah kato dahulu, capek sambah kamudian, bari sambah kabake Tuan. Lalukan. Apo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah cako, lah ambo simakkan pulo di awal kalam. Bak di awal kalam cako. Baa pasantangan tambang, karano itu nan diarah, dititah, diaco, dipakai sajak dari dahulu sampai sakarang kini nangko. Alah batarimo di paneh nan barasa ujan nan puun. Pasananglah atinyo di silang nan bapangka karajo nan pokok. Nan bak lampisan pado itu, salam lalu sambah kumbali. Tuan kumbalikan sambah kabake kami di silang nan bapangka karajo nan pokok. Baa di paneh nan barasa ujan nan puun, kok balayia nak tibo di pulau, bajalan nak tibo di bateh. Baa nan sahari kini, iyo lah tibo pulo di langkah nan duo parkaro. Nan partamo langkah adaik, nan kaduo langkah sarak. Baa ko langkah adaik? Kok karateh lah guntiang, kok kalam lah patah, kok tali lah dapek diirik, satangah tampuak lah bisa dijenjeng. Baa ko langkah sarak? Bilo janji ka dikarang, padan ka diukua, hari ka dibilang. Janyo paneh nan barasa ujan nan puun, ka mano baitu panitahan. Baitu bana tu. Ruponyo sapanjang buah panitahan Tuan nan ka tangah cako lah dalam barih balabeh dalam adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih balabeh dalam adaik nan bapakai, kalau lai bapakai janyo adaik. Di tanah jauah, di tanah langkat, di baliak pulau Karang Antiku. Ambo ganjua kato Tuan bapakai, mananti Tuan di panitahan dalam adaik. Rancak dalam adaik. Bang, itu janjinyo, Bang. Janjinyo, samasiak kayu. Oh, saketek ambo anu ni. Oh, bak tantang bari balabeh adat. Ah, jadi, baik tu, dilingong, bak tantang bari balabeh adat. Sabalunnyo dianu, diliek dilingong dulu, baa kok sapanjang bari balabeh adat, baa kok cupak tagak nan lah babaiki, batantang nan lah bapaik. Ai, padiak inyo dulu. Iya. Alun tarimo dek tu. Jadi, beko bakal lah. Iya, kan, itu lah dari. Kalau sudah narimo, nyo tujuah urang beko. Iya. Iko mainyek-inyek kan, ya. Iya. Tibo urang lain, beko tujuah tu. Ado pabedaan saketek. Ado dilingong baru, kalau ado sudah manarimo, jelas tu saketek. Kasi tu. Kan iyo, kan? Macam tu. Sudah jadi nunggu? Ah, samasiak kayu. Mulai kicau dari siang. Tuan Sultan Nagari Mudo, bari sambah ka. Manitahlah. Sambah jo titah dianjuang tinggi, diamba gadang, digabuak, digampali, dahulu kato sinah, kamudian sambah capek, bari sambah ka. Lalukan. Di awal kalam cako, Tuan, ambo sambahkan dalam panitahan, ambo lah bajalan bamolah bakato baiyo ka adapan niniak dangan mamak di silang nan pangka karajo nan pokok. Yolah. Di silang nan pangka karajo nan pokok, alah mambulekkan aia ka pamuluah, alah mambulekkan kato jo mupakaik. Kok buleknyo lah buliah digolongkan, pipihnyo lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguahpun dalam adaik, nan manjawab dari silang nan pangka karajo nan pokok, iyo lah santangan janji nan ka dikarang, padan ka diukua, hari nan ka dibilang. Samasiak kayu janyo padan-padan silang. Samasiak kayu. Samasiak kayu. Samasiak kayu janyo silang nan bapangka karajo nan bapokok, lai batarimo di paneh nan barasa, ujan nan bapuun, bari sambah ka. Tuan Sutan Palidi, bakumbalikan juo sambah ka. Pada Allah. Siriah jo sadah dilipek, dikunyah lalu dimakan, dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, bakumbalikan juo sambah ka. Sambah pada Allah kita. Adopun di awal kalam cako, ambo mananti dalam panitahan. Tuan alah mambaok bajalan bamolah, bakato baiyo kabake silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jikok di silang nan bapangka karajo nan bapokok alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguahpun dalam adaik, nan manjadi jawab di silang nan bapangka karajo nan bapokok, iyolah tantangan janji nan ka dikarang, padan nan ka diukua, hari ka dibilang. Bari silang nan bapangka karajo nan bapokok, sacapek-capek samasiak kayu janyo silang nan bapangka karajo nan bapokok. Lai kolah batarimo janyo ujan nan bapuun, paneh nan barasa, kayu, baitu panitahan Tuan. Bana baitu, Tuan. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguahpun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Bari Mulai bicara yang kurang lain. Jamin, sambah pulang ni, balik pulang. Ini serius ni. Tak boleh pun jadi kalau serius. Baik, kami ujan nan bapuun, di paneh nan barasa. Dek Tuan tasabuik kini, di kami tacinto lamo. 2-3 bulan. Kawin. 2-3 bulan wakatu disadiokan. Nan jauah ka diampiakan, nan matah nan ka dimasiakan, urang rantau lai ka pulang. Yolah batarimo janyo kami, hujan nan bapuun di paneh nan barasa. Pasananglah atinyo janyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sagitu sambah ka wakil Tuan. Sampai Tuan Sari dulu. Dibilang alah, Tuan. Sambah. Marintahlah. Basitinah kato dahulu, sapai sambah kudian bari sambah. Lalukan. Apo dono jadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah cako, lah musimakkan dek awak kalam. Bade awak kalam cako, karano dek kami tasabuik kini di Tuan, di situ lamo. 2-3 bulan basadiokan. Nan jauah ka baampiakan, nan masak, nan masiak ka masak. Nan matah ka masiakan. Mulai urang rantau ka pulang. Alah di dalam di paneh nan barasa, hujan nan bapuun, ka mano itu. Baitu bana. Kok ono sapanjang buah panitahan di Tuan nan ka tangah cako, lah dalam bari nan balabeh dalam adaik nan bapakai. Tapi sungguahpun dalam bari balabeh dalam adaik nan bapakai. Karano lah batarimo di paneh nan barasa, hujan nan bapuun, iyolah sanang ati kami di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Tuan Sutan Pandidi, bakumbalikan juo sambah. Alah. Sambah jo titah tinggi dan juang, kadang dilambuang tiga kali, dahulu kato basitinah, indak sambah, tapi bakumbalikan juo sambah. Alah. Apo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah, lah dek musimakkan dek awak kalam. Dek awak kalam cako, baa karano lai batarimo janyo kami, hujan nan bapuun di paneh nan barasa. Iyolah sanang atinyo janyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kan baitu bana buah panitahan Tuan? Nah, baitu. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguahpun dalam bari jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tantang panitahan, panek baranti payah baliluang, lah ka rancak kan kito bateh. Sarah rancak. Indak, lo nyo, bukan dia siapa, weh. Nah, dia okey, sorry. Ya. Malam duo ni kawan. Hah? Di situ tu kan malam duo kawan ni. Malam.